One. Iyo, dae. Au si ma eli re? Hanu dae, ma eli pocu mada. Tiwara hidi ma kalai di pocu kai nggomi re? Ha? Ba loa mu pocu ese wawo doro kontu nahu, po pocu japu ta ma kalai kani? Maaf dae. Ando loa ka bune ma mada ni, samporin wa'u. Pana si pocu re ngoaku ni, loaku ra bade kalondo ba nahu. Ti bade ku losa na. Nggomi ke one, tiwa'u poda ba nggahi, au pai lampa sama tiwara bunen pocum re, ake nggomi pocum ese wawo deri nahu ore. One o, o one. De wou mbai pocu laha ba bala e, hah. Dae. Au ra ngaham nggomi one, wou ndede lalo kai pocu nggomi ke bune dolu mbai? Ita ke kone ba pocu pa. E lain masalah pocu, elin. Na bune edeku si eli na re. Ba loam sodi wali elin labo nggomi ringa raumu. Ake ra ponto nggomi ke same pula kaim nahu same ma eda lalop da loam ta'i dere. Ai jan kandede ni. Bune ku loan sasi nawa wali loki mada same pula si ba ita. Bau rompamu, bau rompam da loan sasi nawa. Kecewa nahu di nggomi re one. Kecewa kone masalah pocu. Lain ndede one, au ngolo labo elin ede si sarusa nahu re. Loa lalop ka ao ni. Au loko re mbei jaku lo'i si. Pai da wou ndede na pocu nggomi re. Nono lo'i ni. Nggomi re one nono ku lo'i panja labo songga aka, pai da wara timba dei lokom re, timba ncau de ngolo pocu au si ma wou. Wati si ngolon de laina pocu au na re dae. Iyo, au ku ngaran bade ba nggomi ma loa re ni. Dae, ba ngolo tahon tangara kai saliri re, pai wati ngolon do, salero ni. Nahu ke one, ti ngolo saliri ku, malum kani nahu ke Rexona ma na'e ma naru wa'u, au ma ntau bola re, sanca dekam na miri, laina Rexona ma 3000 ede kani nahu one. Ampo de nggomi wali ma nggahi nahu ma ngolo saliri, ae inae. Au si nggahi ma laju kain nggomi ke one, kombi kawongga ni. Dae, dae. Bau e? Kawara ba mada. Mada ke wou kai pocu ku, ra ngaha ku mi labo dolu. Ede kawara ba mada dae. Tiwara ncara na. Aina tala cowa. Au nahu ma ngaha dolu labo mi ke tiwara wou pocu ku. Ketika eli pocu nahu ka biasa aja tiwara ngolo mbari na bune nggomi. De nggomi re asim samporo re na losa lako, na losa capi, na losa mbe'e ti bae timbam losa re. Na lai bune asi nahu ke. Au si beda kaina dae? Pocu nahu ke profesional. Ita ke kone pocu pa, cence kantuwu kaim labo mada. Ma ne'e kancara nahu ku? Pokoknya nggomi dula lampa, nahu tiwa'u ku tundu nggomi. Ai jan kau lampa kese mada dae, ore dou mpanga de aka ka, tapa dekap dou mpanga mada, bune pra laona. Di kaimu. O marelak pala ita wehap dou mpanga mada, mada di mua manda ke sarawi ita dae. Astagfirullah. De dambe to'i zaman ake dambe na nana'e au ku tunan ampo de nggahi kai sato'i, sato'i nggahi kai. De dambe to'i e.